Yï madh yan. Keny ni keny-a di yïn, di cyängtïn. Ya dwaddi kinni yï bï be nywag ki yan kyel kì kwäj men. Da jammì ma kääl yan me dwaddi yan kinni ge bëëd ba jammì bëëd ge kwäj wa jwøk kì keny. Wa kwäj-a yi kwøbb-a rab-a dhøg. Men-a gïj, men-a ba gïj mi kwäj kì ya keny. Keløg gïj men-a ni, o dwaddi yïn, o yï kwäj thyew ki bëëd gøn kì gøli, kì bëëdi. Ba gïj me døøj kinni o yï nywag ki yan kì kwäj men mød. O omin, yï døøg be kwäjji ki bëëd gïn-a kwäjji yïn di dwaddi kinni da jammì ma kääl yan, ma dwaddi yan, o bëëd gen kwäj wa kyel kì keny ni. Kwøbb-a bëëd ji kì yij kal, e dhøg gen ba ákyel. Bëëd ji kì keny gwøg, e dhøg gen ba ákyel. Bëëd ji kì yij gwøg jwøk, e dhøg gen ba ákyel. Cyäng meg, da nyel ma ba mädha áwäjji ki waj, ba kinni ókööb wïy gøn, kinni men-a yïn, dhøggi ba ákyel ki cyëggi. E gïn-a kööb wïy gø kì bøl keny ni, kinni wïy keløg kinni dhøggi path ákyel ki cyëgga, di nywøm ya di. Di cyängtïn, ji me gïr, nu me kööb kì kwøbb-a rab-a dhøg. Cøl gø kööb kinni ya, dhøggi path ákyel. Ba dyër, ba kinni dhøggi cøl, dhøggi path ákyel. Kipe kinni wöni jwøk men-a ying cinggi di cyängtïn. Cøl a gwøg ákïdhi yi läg-a yøw. Da cøl ma döng kì läg-a mi cøl, da ji cøl ma bï yi läg mi Yëso Krïstø wë. Kì bang menani, cøl, dhøggi gen, ko røb ge ga ákyel, ge gogø ge ba dhanhø ákyel. De ji møg-a dhøggi óreb gen, ba cøl møg-a áyïëy, gen onën kinni ge ba ji ma cøl ma yïëy, e dhøggi ba ákyel. O cøl møg-a nu yïëy, ge óbëëd tyel e dhøggi ba ákyel kì wïtungni de kinni cøl ba cuggi reb, cøl møg-a áyïëy, ki cøl møg-a nu yïëy, ge ba cuggi reb kipe kinni ge ya läg-a yøw. Läg-a gø ka yøw da läg-a mi cøl, o da läg-a mi Yëso Krïstø wë. Kì bang menani, ya dwaddi yï kööb kì kwøbb-a kwäjji ki bëëd ji, e dhøggi ba ákyel. Kì yij kal, wïy ki may, keløg kinni jwøk men-a kwäj gen pathi jwøk ákyel, bong gïn me rab dhøg gen. Yëso Krïstø wë, ca wa pwöny kì kwøbb-a rab-a dhøg ji gen. Kipe kinni o dhøggi reb yïn, dhøggi be ákyel ki dhøg nywali, ki dhøg wäddi, ki dhøg cyëggi, ki dhøg jalgøli. Ba kinni, kipe o gïn-a cwöb. Ócwöb-a keny-a wänhø bënn tungø di Yëso Krïstø wë. Kipe kinni kì yij wäny mi Luk, kwan møg-a nyinge da dar 11, kwan møg-a nyinge thønh 17 gïdí 18 kà rang kenyani. Ca kwøbbi kì yij kwøbbi kal men-a däng. Kinni, i bong läg. Kullu mamlakatin munqasim ala zatiha takhrab, wa baytin munqasim ala bayt yasqut, fa in kana ash-shaytan aidan yanqasim ala zatihi fa kayfa tathbit mamlakatihi? Kì kenyani, ba kinni Yëso, e ca cyëdi ki wëy loj kì yij ji. Ákwøbbi yi ji møg-a pwönyi ki wöni jwøk kì bøl kenyani kinni, e en, cyëdi ka wëy loj en a ying yi gøn-a cyëd. Yëso óköbbe nø kinni wëy men-a ácyëddi kì yï gøn, ba wëy loj. A de a løg gen kinni ya. De kinni keløg be anøw, Cëtan dø ba cyëddi ki, ácyëddi wëy loj dø ba cyëddi ree, läg mi gøn óbëëd adi? Läg mi gøn, ba cuggi bëëd. Ka da gïn dø mi cuggi cwöb kì yij gøn. Aköbbe kinni kal men-a nyi päng re, i kal gøl ni, ba men-a ólääny. Kal men-a nyi päng re, läg men-a nyi päng re, ba men ólääny. Köbb møgani wun a yøl buri cwøk. Läg mi wa tyëng-a áyïëy ki Jesus, läg mi ba läg mi Yëso Krïstø wë. Kì bang menani per gø teg kinni wa tyëng-a áyïëy ki Yëso Krïstø wë, wa bëëd-a e dhøgge ba ákyel. Wa bëëd-a e dhøgge ba ákyel. Ba gïj me per gø teg car ki men dwøng kì bëëd tyëng-a áyïëy, e reb dhøg. Keløg yï rang kì yij wäny men-a cwøl-a Luk 11, cägi ki rang kì kwan møg-a nyingi ka thønh 24 gïti 25. Yëso ca kwøb kì kenyani kinni, wëy loj keløg ómi cyëdø kì yij dhanhø, yï ókedh keny bø ádar, yï kì kunani, yï órum kinni, dwaddi dwöög gøl gøn. Yï keny-a óbëënen, óyode kinni, yï gøl gøn thøø yi pedh døøj. Yï ca kedh, ba kedhi dhanhø meni kedi, mødi, de yï ca kedh ca kän ki wëy ábïryew. O ge bï gen ki kedhi dhanhø menani. Keløg olidh yïn, ba kinni, cang-a wëy loj kì gen, ba kinni gwøg mi gen, gwøg gen, dhøgge ba ákyel. Gwøg mi wëy loj. Ka köbbe Yëso kì kenyani. متى خرج الروح النجس من الإنسان يجتاز في أماكن ليس فيها ماء يطلب راحة، وإذ لا يجد يقول: أرجع إلى بيتي الذي خرجت منه. فيأتي ويجده مكنوسا مزينا. ثم يذهب ويأخذ سبع أرواح أخر أشر منه، فتدخل وتسكن هناك. فتصير أواخر ذلك الإنسان أشر من أوائله. Kì kenyani ci ka yod kinni, cang-a wëy loj kì gen ba kinni ge göög dhøgge ba ákyel. Gïn-a kømmi Yëso kì kenyani, kinni gwøg mi wëy loj. Wëy loj møg-a göög ki jammì rëjji kì rëjji, e ge göög dhøgge ba ákyel. Ba kinni wëy loj ákyel e ócyëd wäg yi dhanhø. Yï keny-a cyëd wäg yï kedh. Ka yï yäb keny me yum gø yi jäd. Yï ka e köög kinni en døøg gøl gøn. Gøl gøn men-a cyëdi wäg. Dhanhø kwany en ba gøl gøn. En a kømmi Yëso kì kenyani. Yï keny-a ódwöög en óyode kal menani yï pyëw ngan ni thøø yi pedh døøj. Yï gïn-a ógwøg en, yï ba kinni ca kedh. Ba mäg ke yij dhanhø menani, yï ca kedh ca kän ka ábïryew møg. Wëy loj me teg kì bøl gøn, ge bï gen ge kedhi dhanhø menani, yï o ka kedh ge bï dhanhø menani, ge göggi ba ábïdäg. Yï bëëd mi dhanhø menani, óbëëd e ba gïn me døøj yï rög kedi. Bene, menani ca nyudh, kì yij kwøbbi reb dhøg, kì yij tyëng, kì yij wëy loj. Kì bang menani, ya dwa yï köbbi yïn a dhanhø men-a lïng nywäg men-a nywäg ya en. Ba kinni wäny Jwøk men-a nuddø kì cingi di cengtin. Wänyi menani, ba kinni ca yï köbbi kinni, bëëdi e dhøggi ba ákyel ki nyimyëw møg-a áyïëy. Ba gï piny me per gø teg car. Kipe kinni, bëëdi dhøggi ba ákyel ki nyimyëw møg-a kwäj. Bëëdi dhøggi ba ákyel ki nyimyëw møg-a pwönyi ki wun Jwøk. Nywäg mi ki gen, kì yij kwäj. Ka rum cungi piny ki bëër gen. Kì kenyani keny-a dø yïn kipe kinni gwøg men-a mëggi gen Jwøk pädhi kej gøn. Menni ba nyudhi kinni yï ba ákyel ki gen kì yij wëy ki dyër. O gïj menani per gø tegø kinni óbëëd nuddø kì yij bëëd mi. Yï dwaddi kwäjji ki beri ji møg-a pwönyi ki wun Jwøk. Yï dwaddi kwäjji ki beri ji møg-a göög kipe kinni wun Jwøk wäthi käjji a bang a ji wun ni ni wäth kenyni. Kwäjji mi ki beri ji møg-a pwöny, ba gïj me per-a teg car ki men dwøng yïn a dhanhø men-a lïng wöör men. Kipe kinni, e liny men-a nyag wa, wa tyëng-a yie ki Yëso Krïstø wë, e wa nyag ka läg. Läg me yij gøn di jäg mi gøn. Me di jang kwøb mø gøn. Me di wala mø gøn. Me di al-askar mø gøn. En a gwedi Pøøl kì yij wäny mi Ephesus 6, kwan møg-a nyingi da dar 6, kwan møg-a nyingi thønh 12. قال: "فإن مصارعتنا ليست مع دم ولحم، بل مع رؤساء، مع سلاطين، مع ولاة على ظلمة هذا الدهر، مع أجناد الشر الروحية في سماويات." Kì kenyini, ya ca yï köbbi kinni, liny mi e wa bënn wa nyigi Jwøk. Wa nyag ka läg me thøø pyël. Kì bang menani nywäg mi ki nyigi Jwøk ba gïj me per gø teg, kipe kinni wu bënn, kì yij nywäg menani en a dhwøy wun teg-a men-a kääl e läg-a menani. Gïj-a menani cwöb-a e yij nywäg. Kì bang menani dwa yï köbbi, kì keny-a di yïn. Ba kinni, ka di gïbi nyudd kinni ber gø ji kwäjji Jwøk, nywäg ki ji kì kwäj menani. Kipe kinni, nywäg menani ka gwøg yi yïn, ba nyudhi kinni yï ba dhanhø ákyel kì yij läg-a menani, yij läg mi Yëso Krïstø wë. O yï göög kipe kinni ya o wun Yëso wädhi yï ji. Yï ba dhanhø ákyel, e yij bø yïn, kinni yï ba dhanhø ákyel me nuddø kì yij läg mi Yëso Krïstø wë. Läg-a menani, liny menani ba ji bënn a kwøji. Bang ni bënn ba wa bënn odød kinni wa pur-a kì bang-a ni. Lum men-a nudd-a a twi kì bang menani ba wa pudhi wäg, ba wa puri wäg. O gïj men ba lwöng-a ágwøg, e dhøgge path ákyel. Nywäg ba gïj me per gø teg, nywäg mi tyëng-a yie. Kì kenyini, Yëso ápëj, kinni keløg wëy loj pängere, läg-a mi gøn obëëd adi? Bong nyi døøj. Kì kenyini, Yëso ca kwøb thyew, kinni kal men-a pängere, kinni kal menani, i bong nyi døøj kere ked. Kì bang menani kì bøl, ya dwaddi kinni wa kwäjji wa. Kì beri, keng-a mi Yëso Krïstø wë, kinni odhøg gen göög-a ka ákyel, kì gwøg men-a gwøg gen, kipe kinni ge dwaddi yiel dhanhø yi cyäng men-a nyø. Wuö wïy wøn, kì bøl keny ya kwäj. Wuö yïn a jwøng-a cwäj. Ya kwäj wuö, kì beri ji bënn møg-a ágwøg gwøgi. Agöögø ki gwøg mi kì käjj-a göög gen abän. Ya kwäj wuö Jesus. Ba kinni reb-a dhøg gen ka ákyel. Kipe kinni gwøg men-a gwøg gen, ge nyäg ka ngat män me ba ákyel me man ge bënn. Wuö wïya, ya kwäj kipe kinni wiy ji møg-a áyäg yij kwäj. Wiy rum gen rebbi ka ákyel. Wiy kwäj mi gen bëëd ba kwäj men-a ájagø wiy kwër møgí. Wuö, jyääg kì yij bëëd mi gen, jyääg kì yij kwäjji mi gen, jyääg kì yij pwönyi mi gen, jyääg wuö wïy wøn kì yij kwäjji men-a kwäjji gen, jyääg kì yij twöni räg men-a twöng ri gen. Wuö wïya, wiy gwøg, ki gwøg yïn, ki ba dhanhø ákyel. Kipe kinni, o tyëmi nënni kì ri gen. Amen. Dicängtïn, da ji me bögg, e ji møg-a tegi. Ji nudd dicäng me bögg, e ji møg-a tegi. Meg ba dwaddi nywäg ki ji møg-a tegi kì bøl gøn. Tyëng-a ba tyëng kwøbbi Jwøk dicängtïn. Ge ca yij ge ki kej. Ge ca bögg-a ri gen. Kinni keløg en ngäny pwöny, ba dwaddi dhanhø me nudd kedi ngäny pwöny, me ngäny pwöny kì døøj. Keløg en ba nyadhi wur, ba dwaddi dhanhø me ba nyadhi wur kì døøj. Ji nënni ri gen, ji ca yij ge ki køj. Ji ba dwaddi bëëd kinni dhanhø men-a teg, ba dwaddi gen. Ji dwaddi ji møg-a nyødhi, men-a teg dwaddi yabø dhanhø men-a nyødh. De wänyi Jwøk ca pwönywa, wa ceg-a pwönyi wänyi Jwøk keny Yëso Krïstø wë. Kinni wëy loj ákyel me nyødh ácïdwøg kì ri dhanhø. Ka e kedh, yi keny-a ákedh en, áyäbø ki yag ábïyøw, me tegi kì bøl gøn. Ka gø köbben kinni wa kedh, bï wun da ya, da keny ma tyam yan. De ya dwa kinni wun bï wun ya køny wun. Kì bang ka bëëd kinni gwøg mi gen, ngäny gen kinni gwøg ba gwøg ákyel. Gwøg mi reny dhanhø. Wëy møgani nuddi kwøb kinni, yi ceg-a dïngø. Kwøb yi lïngø dï, yi ceg-a dï kinni men-a wøn, akedh ki yïn. Nyag liny yi kedi ni kwøb gen o. De ba kinni, wëy møg-a tegi gen ábïryew. Ge bï be kömi, ge dhøg nyal wëy men-a nyødh a ba ákyel a, ácïdwøg gen. Ge yïëy ki dhøg wëy menani, kipe kinni, kì bang ka bëëd kinni gwøg mi gen, gwøg mi ba gwøg ákyel. Gwøg mi gen ba gwøg ákyel. Ge kedh kedh. Ge lïng, ge kedhi dhanhø menani. Keny-a kedh ge yï dhanhø menani ba kinni, e bëëd dhanhø menani. Áce kädhi ki reny. Áce kädhi ki reny ka lud-a men-a ákwöngi bëëd. Ba ngø? Ba kì bang ka bëëd kinni, dhøg gen áreb gen. Kì bang ka bëëd kinni, gïn-a gwøg gen ba ákyel. Wa kwäy-a Jwøk wun a yøl bur Jwøk. Bëëd dhøggi path ákyel ki nyimïëw. Bëëd dhøggu path ákyel kì yij kal. Bong gïn døj. Bong gïn døj. Wun a ji møg-a kwäj kì kal. Døj kinni obëëd dhøggu ba ákyel kì yij kwäj. Ji møg-a dhaj ge ki jal keløg dhøggu path ákyel. Ba gïn ma racar ki men dwøng. Wuö wïy wøn, ya kwäjji kì bøl keny, kì beri käl møg-a nud anan, a dhøggi path ákyel wuö wïya. Mey ki wïy, wïy ki nywøl gøn, mey ki nywøl gøn, wuö wïya ya kwäj kinni kì käl møgani, reb dhøg gen ákyel, gwøg gen dhøggi ba ákyel wuö Yëso Krïstø wë. Ca nywøl ki ri gen, møg-a ba kööbø ki ri gen, møg-a ba lïng dhøg gen, ya kwäj wuö Yëso Krïstø wë. Ba kinni, reb dhøggi ka ákyel wuö wïya. Kipe kinni kì reb dhøg ba ákyel, dhøg ka reb gen ka ge gwøg ákyel. Ka ge nywag gïj ákyel. Kì nywäg men-a ba nywäg ákyel, da tyämø kì kenyani. Wuö wïy wøn, kwøb mø kwøb yïn kipe kinni, yï dwa wø pwönyi kinni ngat män men-a nyäg ki wøn, e dhøg gø ba ákyel kì kunani. O ko lung o ki tyam, e dhøg wøn ca yï o ca dhøg wø ki bän. Kì bang menni ya kwäj kì beri käl møg-a ngänyi yïn anan. A ngänyi yïn anan wuö wïya, ya kwäj kinni reb dhøg gen. Nywøl møg-a dhøggi path ákyel kì bøl keny, ya kwäj wuö wïya. Reb rum gen, reb dhøg gen. Mey ki wïy men-a dhøggi path ákyel, ya kwäj kì bëëd gen kì bøl keny wuö Yëso Krïstø wë. Kinni reb dhøggi ka ákyel. Ama kì reb dhøg, da tyäm me dwøng car. Kì reb rum, da tyäm me dwøng car. Kì bang menni, gen a cïba, gen cingi yin kì bøl keny wuö wïya. Göögø ki gïn døj kì bëëd gen, wiy yï óyod kinni yï ba jwøk ma reb dhøg gen. O ko a köbbi yïn kinni, ji møg-a reb yïn, bong dhanhø mø lwønge ki däng, kì bang ka bëëd kinni yïn a nyi gwøg gwøg menani, gwøg reb men-a käl pari mal. Bene reb menani en di gwøg gïn døj, ya kwäj wuö wïya. Reb dhøg gen, reb rum gen ka ákyel. Kì ri nyingi Jesus. Amen. Kì gaj men-a kømmi Yëso kì yij wänyi mi Luk 16, kwan møg-a nyingi thønh 21 gïti 28. Da gaj ma kwøbbi Yëso kì kenyani. Gaj men-a kwøbbi Yëso kì kenyani, ba kinni yi da jal kär. Ayøl-a gani ge ki Lazar. Ba kinni yi Lazaro ábëëd. E ba dhanhø me yïg odø kedø. Obëëd a dhø gøl jal me ba jal kär. Gïjø men nud kì kal kenyani ba kinni tyëng-a yï ngij gølni, dhøggi ba ákyel. Dhøggi ba ákyel kì bany gwøg gïn døj. E nyanyalni, jalni, jal-a kømmi wang ca canen. E gïj men nyøg køn e pyëw gøn ba kinni ocäme ki gï cam møg-a nyi dyëm kì dhøgge kal. Gï ka cäme kal kenyani ba kinni gïj men nyi döng a nyi dyëm kì dhøg gen, olunyø ki cam. Ba kinni de kì gïn-a ácwöb. I kì gølni, bong dhanhø ma nënge Lazaro ki gï piny, ma muuji ki gï cam men nyi dyëm yøw. Ma muuji Lazaro bøgøn. O nyelni, jalni thyew ka lunyø ki thøø. Ba kinni gïn-a áköbbi Abraham, ba kinni yïe da nyi mia ábïj. Nyi mia ábïj nodong kömi piny. Nyi mia møgani bëëd ki pär, pär ki bëëda. O de dwa kinni o Lazaro óri kundi gen. Menani, ca yï nyodhi kì kal kenyani, gøl-a ápïdhø jalni, jal-a ba jal kär, men-a dhø gøl gø bëëd jal-a cwøl-a Lazaro. Ba kinni jalni ki nywøl gøn, pëthi gen ba ákyel, bong kwøbbi gïn gwøg gïn døj, bong ywøg yij kì pëthi gen, rum gen ba ákyel, kinni bong ywøg yij. Bong gwøg ma rømmi gen, cang-a nyag gøn, cang-a wäd gøn, pyëw mey, pyëw wïy, ki pyëw nywøl, pëthi gen ba ákyel. Bong gïj men nudd pëthi gen, kinni da dhanhø me nudd, me dwäl kì dhø kal-a ka. Me jädi ki gïj ma cam men. Gïjø men nyi cwöbø kì kenyani ba kinni dhanhø menani, e tyel gø møg-a de ked, gen ceg-a nang gwög. Gen ceg-a nang gwög. Ca yudi kì kal kenyani, rum ji ni ba ákyel. Rum gen ba ákyel kì dïngø. Bong gïn døj me nudd kì pëthi gen, kinni ge kuny gen. Bong rum kunyø kì yi bëëd gen. Nganani, ci jalni, bong rum kunyø kì yïe. Nywøl jalni, bong rum kunyø kì yïe. Nyi mia jalni, bong rum kunyø kì yï gen, bëëd gen ba ákyel. Ba bëëd men-a bong kunyø kì yethi gen. Men-a bong ywøg yij kì yethi gen. Kì bang menani, en a áköbbi jalni keny-a áöme ki thøø. Kinni yïe da nyi mia ábïj. Or nyelni kun gïti gen. Kipe kinni gø ko bï kundi yan en. Di cyängtïn, ya dwa kinni wa kwäjji wa ki jwøk kì bøl keny ki bëri ji møg-a pär ki møg. Da nyi mëgg, men-a bëëd gen, bëëd mi ki ngänyin kinni bëëd ki ba ákyel. Bong ywøg yij kì yethi gen. Bong gïn døj me nyi gwøg gen. O ngö da gï piny me cwøw kunyø yï gen nyelni. Ngö kinni da gï tyam me nyi dyëm kì thø pam ka cyäm gen. Ba kinni Lazaro kì keny kinni, árang ko rang me teg. Ka gwöög ki ri gen thyew ge rang kì kenyani. Gwöög gïn nyi wud ge kì kenyani. A mag ge pëthi gen. Ba rem men-a nudd kì tyel nyelni. Jamm-a kyër kì dël gøn, en a nang-a gwöög. Kì kenyani yï dwa yï köbbi. Yïn a yøl nyanthin. Yïn a yøl wäd. Yïn a yøl mey. Yïn a yøl wïy. Rum kì yï møgani. Ya dwa yï köbbi, yïn a nyanthin. A di mey a cing gøn thij en. O bong pyëw kì yï gø me kuny en. Ba kinni yï gø bëëd ki bënani. Wïyi a bëëd e beny kuny en. Yï gø bëëd ki bënani. Ya dwa yï köbbi. Bëëd men-a bëëd omïw. A bong kunyø kì bëëd gø en. Yï gø bëëd ki bënani. Kipe kinni nyelni okööni kinni nyïra nyi men ábïj. Nyi men ábïj bëëd gøn. En a nudd kì nyi men, nyi men-a møgani. Bënani ba bëëd mi bong ywøg yij kì bëëd gen. Wuö wïy wøn kì bøl keny ya kwäjji ki bëri bëëd ywøg yij. Kì yij bëëd mi nywøl yi kì käjj-a bëëd gen a bøn. Ya kwäjji ki bëri nywøl. Keløg a mëgg gen. Keløg a wëgg gen. A bong ywøg yij kì bëëd gen. Wuö jwøk. Wëgg e pwönyi yïn kì Lazaro men. Wuö, wëgg e pwönyi yïn kì jal-a ba jal kär men. O gen, ge nëngi yïn ki bëëd ywøg yij. Wuö wïya. Kipe kinni gal kal men, ábëëd døødhøn kì yij gøn. Kì kal menani, ábëëd a nyi mëgg kì kal kenyani. De wuö. Ábëëd e bong bëëd ywøg yij kì yï gen. Ya kwäjji wuö wïya. Kipe kì ywøg yij bëëd nudd kì bëëd ji bënn. Møg-a nudd kì keng-a mi wuö wïya. Lazaro, ájäddi ki dhanhø me kunyi, ama bëëd bong dhanhø me rum ki bëër gøn. Wëy wööd møg-a ya óri yïn, kì bang ka bëëd kinni ájäddi ki dhanhø me kunyi, ama bong dhanhø me rum ki bëër gøn. Ya kwäjji wuö wïya kì bëër ji møg-a nyinge can bënn anan. Anene ji ki nying gen. Ya kwäjji wuö wïya kì pwönyi menani. Ya kwäjji wuö wïya kinni wiy pëëdh luk yïn. Wiy pëëdh nëngi yïn ki ywøg yij. O ge kunyi gen ki ji møg-a nen gen a nyingi ge canø kì bur gen. Ji møg-a kejji gen. Ji møg-a yøngu cingi ngwäjji gen wuö wïya. Ya kwäjji wuö jwøk. Kinni kwøbb-a kwøbbi kì gaj møg Lazaro kì kenyni. Wiy bëëde ba gïïpiny. Me nëngi wøn ki ywøg yij. Ki ber ji møg-a pär ki Lazaro, a nenni wøn ki nyingi wøn. Wuö wïya ya kwäjji kipe bëëd mi wuö jwøk, o nenni kì bëëd mi wøn. Yïn a jwøng-a ácwäj. Ni reb-a dhøg wøn, kipe gwøg gïndøj, ki ber dhanhø, men-a a wang can, a dwaddi køny, wuö wïy wøn, kì rëny nyingi Jisøs. Amen. Wa nyag ka läg ma dhøg ba ákyel. Nyel a cwøl-a Pøøl, ákedh pac-a meg, e källi wun døj, wun kwøbbi yiel dhanhø. De da jøg-a møg, jøg-a cwøl-a tyëng Perisi, ge tyëng Sadukiyin. Dhøg gen áreb gen. Kinni o ge but kì yöög Pøøl, kipe pwöny men-a pwönyi Pøøl, pwönyi menani ko kedhi bøl gøn. Ama tyëng-a a cwøl-a ba tyëng Sadukiyin, gen nuti yïëy ki kwøbbi kinni dhanhø cuggi dhudh mal kì thøø. Ge göög kipe kinni dhanhø men-a pwöny ki wun men-a kööbbi kinni, da kwøbbi dhudh mal kì thøø. Ngan-a pwönyi pwöny menani, ba dwaddi gen. O tyëng-a ba tyëng Perisi, ka álidh gen kinni pwöny men-a pwönyi Pøøl thyew, pwönyi menani, wïye ji, o gïjø men-a a nyi gwøg gen kì keng, gïth møg-a nyi kääl keng, e ba jamm-a nyi ngal, jamm-a nyi ca ywöm gen, áyodi gen thyew kinni, bol Pøøl, pwöny men-a pwönyi en ba de cung. Ayøl tyëng Sadukiyin ge tyëng Perisiyin, dhøg gen áreb gen, ka ge göög kipe kinni o Pøøl mäg gen. Menani ca yï ge nyudh kì kwøbb-a kømmi ya tïni kinni wa nyag ka kømmi, ka läg ma dhøg-a ba ákyel, lidhi kì kenyani. Tyëng-a cwøl-a Perisiyin, ge tyëng-a cwøl-a Sadukiyin, dhøg gen áreb gen, ge reb kipe kinni, da gïjø ma reb gen. Ge reb kömi Pøøl, kinni Pøøl dwaddi ge mag. Kipe kinni, gen ge ying-a kömi, ge ying-a yi läg ákyel. Gïn-a ágwøg Pøøl kì bøl kenyani, ka álidhi gøn kinni ji møg. Dhøg ge reb ge ki rem-a reb-a dhøg gen, gïn-a álidhi kì kenyani, ji ni gø däng en. Akööb en kinni ya ba Perisi, ibn Perisi. Wuö wïy wøn, ya kwäjji wuö jwøng-a ácwäj mal ki piny. Ki bøli keny wun wuö jwøk määd. Jwøk men-a göög ki ber dhanhø. Jwøng-a mar dhanhø. Jwøng-a dwaddi kääl dhanhø wøk kì kuj wuö men-a dien. Wuö wïya, ya kwäjji wuö jwøk. Kipe kwøbbi nywøli. Møg-a källi wöödi mi, ni ka källi wöödi mi kì Pøøl kì kenyani. Ka e wööm ki ji møg ma cungi kì yöög gøn. Kipe kinni wööd menani, okedh be wädhi ji møg-a dwaddi ni wööd menani wäd. Ya kwäjji wuö wïya kì bøli kenyani. Nyigi møg-a källi wööd mi møg-a bän. Kì käjj-a tïngi mal yi yïn. Keløg ge tïngi mal kì kelli mëëg. Ge tïngi mal kì kelli wëëg. Ge tïngi mal kì kelli ojur. Kì kelli yag wøøg. Kì käjj ni käjj-a göög gen-a källi kì wööd mi wuö jwøng-a ácwäj mal ki piny. Ya kwäjji ki ber gen. Kinni gwøg mi ceth kì bëëd gen wuö wïya. Ka wïyi yodø kì ri gen. Kì ba jwøk me göög ki ber dhanhø kì ri gen wuö. Ka määd-a mi wiy jägg kì ri gen wuö jwøk. Ka tyëng-a nyi tïng mal kì nget mään kipe kinni o ge cungi kì yöö mi. Wuö jwøk ya kwäjji kinni wiy nyigi møgani. Ge nëngi yïn ki pel wïj, men nyi kääl pari mal, men nyi tyam pel wïj, men nyi muuj nget mään. Nëngi gen ki pel wïj, ni mi ka nëngi Pøøl kì kenyani nëngi ki pel wïj. Ka ji møgani, møg-a tïng mal kì nget mään, ka gø lwøngi ki däng, yïn a jwøng-a ácwäj. Ya kwäjji ki ber nyigi. Ni kïdhi leb gen, ki kwøb mø kømmi gen, wuö jwøk. Me tyam gen, rum mø kääl yi pödhi muudh. Nëngi gen ki rum wuö jwøk. Nëngi gen ki pëëdh wuö jwøk. Me göög gen ki ber yiel ji ni thyew. Pwøj ba møgí, ka dhwøng ba mi, ama yïn a köög kinni, keløg wø ókwäjji, jamm-a kwäj wøn yï ógöögø kì ri gen. Pwøj ba møgí wuö Jesus Christ. Amen. Wa dwaddi kwäj kì bøl kenyani, kì beri ji møg-a pwönyi ki wun jwøk. Wan wa ca kwäj, wa e kwäj. Kipe kwøbb-a bëëd ji møg-a kal wun jwøk kinni ge bëëd gen dhøggen ba ákyel. Kipe kinni bëëd dhøggen ba ákyel, wun jwøk ca wädhi ji ceth, ka ji yiel kì yij wöör menani. Da gïj ma ácub kì pac men-a cwøl-a Pilipi, ka rängi kì yij wäj mi Pilipi. Pilipi, kwan møg-a nyinge da dara 1, kwan møg-a nyinge thønh 16. Pøøl ákedh be pwönyi kì paani ni ka Pøøl mag. Kì paani ni, ba kinni da ji møg ma tïng mal yi nget mään, da ji ángwen. Ma ji yøw da ji ma tïng mal yi wëy jwøk kì wïj tungni, o da ji yøw ma tïng yi nget mään kì wïj tungni. Ba kinni ji møg-a tïng mal kì nget mään, ba kinni gwøg men-a gwøg gen. Pwöny men-a pwöny gen. Ge pwöny a yij mään kì yij pëthi gen, kì bang ka bëëdi kinni Pøøl omaan gen. Gal amma gaumun fa an hasadin wa khisamin yakrizuna bil Masih. Yi wun Yëso men-a pwöny gen kì bang mud men-a ying yeth gen. Kì däng men-a däng gen. Fa haula yunaduna bil Masih la an ikhlasin zannina innahum yudifuna ila wuthuqi diqan. Da ji me pwöny, kipe kinni o Pøøl bede ber kì bøgøn kì yij ji møg-a ngäny Pøøl. Pwöny men-a pwöny gen, ge dwaddi kinni Pøøl kääl o kum piny. O bede a gen a ke mal. Bene gïn-a ácwöb kì keng kì pa, gïn-a ágwøg nget mään kì paani ni. Nget mään átïng mal ki ji, o pwöny men-a pwöny gen, pwöny menani, ba bang ka bedi kinni, ge bedi kinni o Pøøl läny gen, kì yij pwöny. Pwöny kì kenyani, ánäg átïng mal ki ji. Wa dwaddi kinni wa kwäjji wa kì beri ji møg-a pwöny ki wun jwøk kì käjj-a pwöny kì a bän. Wiy pwönyi mi gen, ko bëëde ba kinni ge nyødh ri gen, o ge tyëddi ri gen, o ge göög ka ba kinni o yag-a kyel gøj piny, walà o ákyel gøj piny. Menani, pathi gïjø me kääl yi jwøk wë. Gïjø men-a kääl yi jwøk wë, wöör men-a mëgg dhanhø kì jwøk, ba wöör men-a yiel dhanhø. Pathi wöör men-a nyodhi ri. Pathi wöör men-a dwaddi kinni o ji møg-a kyel tyam, o ge gøj piny, bong gïn me bëëd nøw. Gïn-a mëgg wa yi Yëso Krïstø wë, ba wa göög ka ba gwøg yiel dhanhø. Gwøge wa bënn, ba gwøg yiel dhanhø. Kì bang menani, kwäjji wa kì beri ji møg-a pwöny kì käjj-a bän. Kì wiy gwøg mi gen, yodi gen kinni ge göög ka ber gwøg ákyel. Gwøg mi yiel dhanhø. Dhanhø yiel-a men ngø, yiel-a Yëso Krïstø wë. O yiel-a cingi men ngø, yiel-a cingi nget mään. Wuö wiya, ya kwäjji kì beri nyigi, wuö jwøk møg-a ngänyi ni diceng tin. Ki dyër keng gïri kì yöö kì pödh mi o kì kenyani. Møg nyi kedhi wëy gen ka gïnyi däng. Ka møg nyi kedhi wëy gen ka gïnyi däng. Ka møg nyi kedhi wëy gen ka gïnyi däng. Wuö wiya, yï onen ki gïj men-a göögø kì yij pödh mi o men. Kì yij keng møg yi møg-a bän. Wuö, dhøggi ji ge dhäl-a reb. Dhøggi ji dhäl-a reb. Men göög-a tung, men göög-a tung, men göög-a tung. O ka keløg ge kinni ge göög ge pëthi gen da mäd me mar kì yij gen. De bëëde löw. De ge bëëde ge tyëddi ri gen. Ge göög ge tyëddi ri gen. E ge bï dwaddi ji møg-a kyel buj piny. Ya kwäjji wuö wiya lïdhi kömi gen. Lïdhi kömi gen. Wuö jwøk kipe kinni, nget mään mi gen. Nget mään mi wø bënn wø tyëng-a yïëy kì yïn. Nget mään mi wø ba kyel. O nget mään menani ba wø bënn o dwaddi kinni o tyam wøn. Wuö wiya ya kwäjji kì beri nyigi, møg-a pwönyi diceng tin. Ge cäg kì pwöny kì bang ka beri kinni ge männi ki dhanhø meg. Me ba nget pwöny. Ya kwäjji wuö wiya kääl gïni men wøg kì yij pädhi gen. Wiy ge pwöny gen na gïn men-a pädhi gen, ge rummi kinni gïj men-a ying pädhi gen ba kwøb yiel dhanhø. Wë bëëd a gïj menani en a nudd pädhi gen. Wë bëëd a gïni en a nudd kì kwäjji mi gen, kinni ge göög ka ber yiel dhanhø. De pädhi kinni o ge lïth. De pädhi kinni o nget buj piny. Wuö wiya ya kwäjji kì ber gen. Nëngi gen kì pyëw mi kwøbbi yiel dhanhø. Kì gwøg men-a gwøg gen. O bëëd a gïj menani, en a kömi köddi gen. O bëëd a gïj menani, en a ber gø göög gen. Wuö wiya kì ri nyingi Jesus. Wëy bënn møg-a dwaddi däng ji møg. Ya köbbi yïn kinni nyege kì ri nyinge Jesus kì rum ceni. Wuö yïn a jwøng-a cwäj, yïn a tïng mal ki ji møg-a gwøg gwøg mi. Ji møg-a nyi kääl ni nyan, ba kinni ge køny gen ji møg-a kwöngi ki tïng mal. Ya kwäj kinni reb dhøg gen, ji møg-a yud, ki ji møg-a bï ge nyan. Wëy dhøg gen reb yïn ka ákyel wuö jwøk, o ge göög gen ki gwøg ákyel ceth. Ama pwödhi mi menani lääj, o ba lwäng ki gwøg, o ba lwäng ki gwøg kì pwödhi menani, ka gwøg ni óthïw, keløg dhøg ji path ákyel. Ya kwäj ki ber ji møg-a tïngi mal nyan. Ki ji møg-a yud gen wu jwøk ya kwäj reb rum ka ákyel. Ama ge göög ka ber yiel dhanhø. Ama bene gwøg men-a mëggi gen. Kwøbbi yiel dhanhø. O gwøg gen, dhøg ge ba ákyel. Pwøj ba møg-a wuö wïy wøn. Kì ri nyinge Jesus Christ. Amen. Ki bøl kenyini, ya dwa yï köbbi kinni, kal men-a kømmi Yëso Krïstø wë, kinni keløg kal dhøg-a path ákyel, kal a dø be dängre, e kal menani ba cungi kömi diel gøn. Kal men-a rum gøn path ákyel, a ba göög kipe kinni rum göög ákyel, e kal menani, gïj men-a cub ki ber gøn, kal menani ca läny. Kwäj ki ber nywøli. Kwäj ki ber gøli. Kwäjji kipe kinni o dhøg nywøli göggi ba ákyel. Kwäjji ki beri kinni rummi göggi ákyel ki cyëggi. Kwäjji kinni rummi göggi ákyel ki jal gøli. Ba gïj me per gø teg car ki men dwøng. Kwäjji kipe keng-a men-a nud ba bëëd yïn. O dhøg wun bëëd ákyel ki keng-a menani. Kipe ba gïj me per gø teg e gwøg kinni o bëëd dhøggu ba ákyel. Wäny jwøk ca wa ki pwöny wun a yøl bur jwøk. Kinni i nget mään men-a nyag, a wa nyag gøn dicängtïn, i ge göggi dhøggi ba ákyel. Dhøggi gen ba ákyel. Wëy loj men-a nyag, a wa nyag gøn dicängtïn. I ge göggi e dhøggi ba ákyel. O ba dyër, kì yij ma cwöb gøl Ayub bënn, ci yï ka yod kinni gwøg mi ge ba ákyel. Keløg yï ka be rang gïn-a cwöb kì yij gøl Ayub, ci yï ka yod kinni dhøggi gen ba ákyel. Kwï wëy loj møg-a ákyel ba kinni ge kedh, ge ka be kab dhög ki käjji da der. O wëy møg-a ákyel, ge bï ge ba mac, mac men-a pädhi kömi jamm-a Ayub. O wëy møg-a ákyel kedh gen, o amal møg-a Ayub käl. O wëy møg-a ákyel kedh gen, o ge göggi ge ba yøøm, o ge bï gen, ød leng kömi wäd Ayub. Men-a ci áyoddi kinni, gwøgani gwøg-a cäng ákyel. Ágwøg gen, dhøggi ba ákyel. Bene läg men-a nyag yïn. Yï nyag ka läg me ba tim kì døøj. Jammì gø ba pyël, jammì gø ba ge gwøg, e jammì me pyël ø kì yï gen. De gïj men-a døøj, ba kinni tyam ba mi. Gwøg, gïn beri ge gwøg, gwøg gïj menani ócugø ki rënyø yi yïn, yïn a nyi jwøk. Kì ri nyingi Jesus, gïj menani ceg-a lwängi ki gwøg. Men bene wööd men-a døøj ki beri kinni, kì acang-a ge göög, ke göög gen, ge göög-a kun, kun göög gen. Ka cungi rum piny kì bøl Yëso Krïstø wë. Ba kinni gwøg mi gen ceg-a rënyin. Yi da lwäng ma mëggi Jesus, me rëny gwøg gen. Me rëny gwøg gen. Gïn-a cwöb kì gøl Ayub, ba bang ka beri kinni nywøl Ayub, ge nu wän tungø di en. Gïn-a cwöb kì gøl Ayub, kì bang ka beri kinni cigøn nu wän tungø di en. Gïn-a cwöb kì beri gøl Ayub, kipe kinni ji møg-a göggi cingi Ayub thyew, ge nu wän tungø di jwøk. Ba leth gen, ji møg-a göggi cingi Ayub, ge nu wän tungø di jwøk Ayub. Nywøl Ayub nudhi wän tungø di jwøk Ayub. Ci Ayub nu wän tungø di jwøk Ayub. Kì bang menani ji møg-a nuti wän tungø di jwøk Ayub, gen-a gwøg ngan män, ágwøg gen kì yij ji møgani. Kì bang menani per gø teg, kinni óyod yïn kinni yï nyag ka läg me ba atim kì døøj. Jammì kì lägani ge ba atim. De gïjø men-a nud, ba kinni tyam ba mi. Tyam ba mi. Tyam men ba mi yan. Tyam menani o pödh kì nywag men nywag yïn ki nyimyew kì käjj-a bänn. Keløg da kaj kwäj keny-a di yïn. Eb ki ji møgani. Liny men kwøj okyel. Kwäj ki ber gøli. Ya bede keny ni, kinni o yi köbbi yan, kinni kwäj ki ber gøli. Kipe kinni keløg kal yi da tyam, tyam ja be nud kì yi pøød. Keløg kal yi da tyam, tyam menani ca nen kì yi nywøl. Wiy, ya cunga keny ni, ka wiy gyëdhi jwøk. Men nyi kääl par gø mal. O bëëdø ki yïn. O møg-a kwøb mi ayen, gø yïddi ki käj gen kì yi bëëdø mi. O ji møg-a ákyel o kääl mal yi jwøk kì yi gwøg mi men gwøg yi thyew. Wiy Yëso Krïstø wë o cung ki yïn. Kì yij kwäjø mi. Kì yij pwönyø mi. Kì yij keny ni keny-a di yïn. Kì yij gwøg men gwøg o yïn. Wiy Yëso Krïstø wë o cung ki yïn. O göög kipe ken o yöö nyodh en kì yij bëëd mi gïdhi cäng bënn. Amen. Pwøj ba mø jwøk. Wu jäth ki mer. Amen.